Toɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé e nyí azǎngagbe 24gɔ́ ɔ́ ɖo ayidosún ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn Bélier lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ná tun ɖɔ jló mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ ní ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bló bló dɛ̌dɛ̌ ɖo wǎnyí sín akpáxwé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi mɛ e nyí Bélier lɛ́ɛ. Tlala ní xomɛsin xó ɖé wá alo tagba ɖé wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí nú mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ sín tɛ́ntin. É nyɔ́ hú mi ná kpé ɖo hwɛ nukɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí Bélier ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n blɔ jí ɖó a ní tún ɖɔ égbé sín azǎngbe ɔ́, nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ bouton alo tafɛn mɛ ɔ́, é ná dó tagba nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎngbe. Lokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 29gɔ́. Mi mɛ e nyí agbo zukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n ɖɔ jí ɖó é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ sun yɔ̌yɔ́ ɖě wá jǐ din é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ awǎjijɛ ná tín ɖo lokpó lokpó mitɔn lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín hudó mɛ, mi ka ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ, ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Mi já zán akwɛ́ hǔn, mi ní ɖótó miɖée ɖésú sín gbe. É ma nyí ɖɔ mɛ ɖěvo wɛ ná ɖɔ zán lě zán lě bɔ a ná nyí zínzántɔ́ ó, má ma ná ɖu aɖǔkún. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau, bó ka ɖo gbe ce se wɛ din, a tún ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná tín nú we ɖo égbé sín azǎngbe. Có wá ka lɛ́ vɔ́ tún ɖɔ jló, a lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ má ma amlɔmadɔ́ ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ ɖe nú we ɖo zǎn mɛ. É ka nyí akwɛ́ azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɖo égbé ó. Mi mɛ e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ chiffre de chance ɖě mi ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ, Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná tún ɖɔ jí ɖó nǔkíko ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖibla kpé gbɛtɔ́, bɔ é ná nyí asú nú mi alo asi nú mi bɛ́ sín égbé sín azǎngbe. Lokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌, bó tún ɖɔ jí è kún nɔ́ zán akwɛ́ bó nɔ́ lɛ́ wá zán hú ɖě ɖo akpo mɛtɔn mɛ ó, ɖó awǎ ɖo zínzán mɔ̌ hǔn axɔ́ mɛ a já byɔ́ nɛ́. Mi ka ná tún ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó fí e poussière ɖe, fí e azinzɔn sukpɔ́ ɖe ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, bó ka ná vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ nú kanlin xwégbé tɔn lɛ́ɛ, má ma aɖǔ hanmɛ xó ná wá ɖo kanlin xwégbé tɔn sín akpáxwé. Lokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe, xomɛsin kpɛɖé ná sukpɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ nú mi ɖo égbé sín azǎngbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 49 ɔ́, é wɛ nyí ɖagbe nú mi mɛ e nyí Gémeaux lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n blɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tíin. Mi ná ɖó linlin ɖagbe ɖó miɖée jí, linlin ɖagbe mi ná ɖó ɖó nǔwiwa mitɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ɖo ɖɔ kpɔ́n blɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn azɔ̌ towe sín tɛnmɛ a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖe, alo ajɔ towe sín tɛnmɛ a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖe. Bó ka ná trɔ́ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe ná tín nú we ɖó planète e nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, é já hun akwɛ́ lí nú we ganjí ɖo égbé. Nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ nɛ́. Cancer ka ná bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔɖuɖu. Nǔɖuɖu e ko nyí nǔɖuɖu e gblé ɔ́, a ní bló dɛ̌dɛ̌ ná, má ma xomɛzɔn ka ná bɛ́ nú we. Xomɛzɔn mɔ̌kɔtɔn ka wá hǔn, è ní tɛ́nkpɔ́n bó ya yi dǒtoxwé. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ mitɔn ɔ́ nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ mɛ, bɔ mi ɖó linlin gěgé ɔ́, linlin mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gěgé ka ná lɛ́ vɔ́ nyí wiwa. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó é ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó, nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpɔ́n blɔ jí ɖó hwɛ ní bó lɛ́ tɛ́nkpɔ́n, bó lɛ́ dó gǎn hú mɔ̌. Mɛ e ná nyí asú nú we, mɛ e ná nyí asi nú we, a ná nyí mimɔtɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpɔ́n blɔ jí ɖó è ní tún ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, é kún ná nylá nú mɛ ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, amɔ̌ è ní tɛ́nkpɔ́n bónú mɛ e ná ɖo zɔ, mɛ e ná ɖo kɔ́xo, mɛ ná ɖo nǔ kplɔ́n mɛ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, è ma ɖótó mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ó, è ní tɛ́nkpɔ́n ɖótó ayi mɛɖésú tɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú mi ǎ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló mi mɛ nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán bɔ taɖagbe ná tín nú mi, nú mi já xo loterie ɔ́, é wɛ nyí 64. Mi mɛ nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpɔ́n blɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tún ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔ e nɔ zɔ́n wɛ nyí ɖɔ jí ɖó gbe nylá nú wegɔ́ mɛtɔn. Nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé ma ka ɖe ǎ, nǔkíko ná ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó dɛ̌dɛ̌ din ɔ́, mɛ a kpé bó ma ɖi nǔ ná, mɛ mɔ̌kɔtɔn e ka já nyí asú nú we alo mɛ mɔ̌kɔtɔn e já asi nú we égbé. Lokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé ná ɖe nú mi dín ǎ. Amɔ̌ mɛ e ɖɔ jí mi ka lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, é kún nyí ɖɔ ɖě akwɛ́ wá gbɔn ɔ́, é wɛ è nǎ zán, wutuwutu tɔn ɖo ayi mɛtɔn ní ɖo te tawun ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ahan nunu ɔ́, è ma nu ahan syɛ́nsyɛ́n dín égbé ó, è ma ka lɛ́ vɔ́ ɖu nǔ zɛ xwé wú ó, má ma amlɔ ná dɔ́ zǎn mɛ tɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi mɛ e nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nblɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nblɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná wá hwɛndo ɔ́ mɛ. Ɖěe a nǎ bló gbɔn bɔ kíkó ná wá hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin alo hwɛ kpó asi towe kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn sín wlɛnwlɛn a nǎ ba. É ka ná nyí ɖagbe nú mi. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi tunwun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, é kún ná nylá nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ka ná tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé ná ɖe nú mi dìn ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé ǎ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ka ná lɛ́ vɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Ɖokpó ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpɔ́nblɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ wǔvɛ́ kpɛɖé ka ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Hǔn mi ní lɛ́ dó gǎn tawun, bó ka tunwun wěkwín e mi ná zán bɔ ɖagbe ná tín nú mi ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 48, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Balance lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí ahɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é nɔ jí ɖó azɔ̌ mɛtɔn kpó wǎnyíyí kpó ɔ́, è ma dɔn we lɛ́ɛ bǐ xwí ɖó kpɔ́ ó. Mama nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nɔ wá vɛ́ wǔ ɖó sɔgúdo. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe ná tín nú we, ali ná hun nú we, bɔ a ɖó linlin ɖé, alo a ɖó akwɛ́ ɖé bó ja zán ɖó famille towe wú ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé bó ná mɔ égbé bó ná nyí zǐnzántɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá, bɔ nǔ e ma lɛ́n ǎ è nǎ bló, nǔ e ma sin dó mɛ ǎ è nǎ sɔ́ bó ná dó gbɛtɔ́, wɛn ní bló dɛ̌dɛ̌ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion nɛ́. Scorpion ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú mi ǎ, ajɔ̌ mitɔn ɖésú sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tíin nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán ɔ́ wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́nblɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, gbekplí gbekplí ɖe, nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe tawun, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó wɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú é wǒ nukúntɔ́ ɔ́ ní wá do kpɛɖé, ɖó nukúntɔ́ e ɖo aga yɛ dín, mɛ e a ma sǐ mɔ ǎ, alo mɛ e hwɛ kpó ma si kpé nǔ ǎ, mɛ mɔ̌kɔtɔn e ɖo jǐjló we wɛ, é kún ka ná nyí nǔ bó ná kpá we ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé ǎ. Ní a ɖo nukún ɖó akwɛ́ ɖé alo a ba ná sa lě ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé wú bó ná nyí sisatɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ lɛ́ ɖe nú mi ǎ. A sì tɛ́nkpɔ́n lɛ́ bɔ bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we. Ní é ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tín nú we bɔ ɖagbe ná lɛ́ vɔ tín nú we. Wěkwín e a nǎ zán wɛ nyí wěkwín e nɔ ylɔ́ 77 ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú hwɛ mɛ e nyí Sagittaire bó ja xo jeu de hasard lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí Capricorne bɔ mǐ nɔ yi ɖɔ mi ɖɔ yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n jó hwɛ mɛ e nyí Capricorne, ayi towe ní ɖo te. Mama súnnu ɖěvo wɛ ná jló we alo nyɔ̌nu ɖěvo wɛ ná jló we. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá hwɛ kpó asi towe kpó alo asú towe kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun égbé ɔ́, mɛ nɛ́ asú nú alo mɛ nɛ́ asi nú ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú mi ɖo égbé dìn ó, amɔ̌ ayi mitɔn ní ɖo te. Ényí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ e ma mérité ǎ è nǎ mɔ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe, ɖó nǔkíko ɖésú ɔ́, é nɔ wa ɖagbe ɖo gbɛzán gbɛtɔ́ tɔn mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo nukɔnyiyi ná ná mi wɛ bɔ mi ná lɛ́ vɔ ɖó nukɔnyiyi ɖé jí tawun ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́. Mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kplɔ́n jí ɖó asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mi ná mɔ lɔ jí ɖó Verseau kún ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ó. Tlala nǔkíko ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ e ma ka ɖó asú, mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖuɖéjí lɛ́ vɔ ɖe nú mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ, bɔ ní é tlɛ jló mi bɔ mi ná xɔ nǔ bó ná bló plaisir nú miɖée ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ bló bɔ ɖagbe ná lɛ́ vɔ tín nú mi. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó nǔcikɔ ná dó tagba nú mi kpɛɖé. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú azɔ̌ e bló jɛ fí ɖé bɔ nǔ cikɔ nú mɛ ɔ́, è nǐ jó dó, mɔ mɛ è nǎ bló azɔ̌ ɔ́ gbɔ, bɔ fí e a ma ná bló nǔ gbɔ ɖe a nǎ yi blǐbló gbɔ ɖe, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn axɔ́ ná ɖibla lɛ́ wá jɛ kɔ nú we. Wěkwín e a ka ná zán ɔ́ wɛ nyí wěkwín 27tɔ́, 27tɔ́ é wɛ wa ɖagbe nú hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hweví kpɔ́nblɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ka nyí Poisson, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó tunwun jí ɖó ɖě e nɔ kpé mɛ ja bó nɔ nyí wǎn nú mɛ ɔ́, bɔ yovó ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ǎ ɖibla mɔ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe. Wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ, bó ka ná ɖɔ nú Poisson kpɔ́nblɔ jí ɖó ní bó tunwun lɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Pluton kpó Mercure kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ɖo ɖagbe wa n'i wɛ ɖo lanmɛ, bɔ é ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tín n'i bɔ ɖagbe ná tín n'i, fífá ní ná tín ɖo azɔ̌ mɛ n'i ɖo égbé. Mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé n'i ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ǎ. Wěkwín e hwɛ mɛ e nyí Poisson a ka ná zán ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Hǔn, Dah Mehou Rabbi tan sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́. Égbé sín azǎn ɔ́ ní nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.